འཇམ་མགོན་རྒྱལ་བའི་རྒྱལ་ཚབ་དགའ་ལྡན་ཁྲི་ཟུར་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཆེན་པོ། རྗེ་བཙུན་ཐུབ་བསྟན་ཉི་མ་ལུང་རྟོགས་བསྟན་འཛིན་ནོར་བུ་དཔལ་བཟང་པོ། དགོངས་པ་ཆོས་དབྱིངས་སུ་ཐིམ་ནས་དེ་རིང་དང་ཞག་36་སྐྱོད་དུག། ག་ས་ཇུ་ཁོང་དགུང་ལོ་96་པ་ཕེབས་སེ་ནོག། ག་ས་ཇུ་དེ་ནི་ཁོང་གི་སྐུ་གདུང་བཞུགས་ས་ཨིན་ན་བཞུགས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྔན་མ་ང་དང་ཕེས་བུག་ནང་དེ་ས་ཅིག་ཡང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཅིག་མང་པོ་སྐྱོད་དེ་དུག་པ་ལེ། དེ་གཟིམ་སྒྲོམ་པོ་དེ་ཙ་ན་ཡི་སོ་མ་མ་གྲུབ་པ་ཡོད་པིན་ཡ་ལེ། སྔན་མ་དགའ་ལྡན་ཁྲི་པ་བརྒྱ་པའི་གཟིམ་སྒྲོམ་རྙིང་པའི་ནང་ཨ་བོར་ར་མཛད་དེ་ནོག་པ། ཡུལ་དུ་དང་སོ་མ་གྲུབ་སྟེ་ནོག། ག་ས་ཇུ་ལེ། དེ་ནང་ད་རུང་རྩི་བསགས་མ་ཚར་ར་ཡོད་ལེ། ག་ས་རྩི་ཕུལ་མ་ཚར་ར་ཡོད། ག་ས་ཇུ་ད་དེ་ནང་དེ་ནི་ཨིན་ན་ཨིན་ནོག་ལེ། ད་རི་མོ་ཁྱེར་རེ་ན་ཨི་ཐ་མེད་དུ་གཟུགས་རྡོ་རྗེ་མ། སྒྲ་རྡོ་རྗེ་མ། འདོད་ཡོན་ལྔའི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཡོད། གཟིམ་སྒྲོམ་མ་ག་ས་ཇུ། སྒྲ་རྡོ་རྗེ་མ། དེ་ནི་དེ་ཀ་དྲི་རྡོ་རྗེ་མ། འོ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ལེ། ག་ས་ཇུ་དེ་ནི་ཁོང་ཞིང་ང་གཤེགས་སེ་བཞུགས་ཁྲི་ཨིན་ན་ག་ནོག་ལེ། ཨི་ཀ་དགོངས་པ་རྫོགས་སེ་ནོག། ག་ས་ཇུ། ཁོང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཞིག་བཞུགས་སེ་ནོག། ཁོང་གི་གཟིམ་ཤག་ཨིན་ན་ཡང་ནོག། ག་ས་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་རོ་རྡོ་རྗེ་མ་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ་ད། རོ་རྡོ་རྗེ་མ། འདི་རེག་བྱ་རྡོ་རྗེ་མ་ཞུ་ན་ག་ས་ཇུ། ད་རུང་ཡི་ས་རྩི་ད་རུང་ཕུལ་མ་ཚར་ར་ཡོད། ག་ས་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་ཀ་སྔ་ཏོག་ཞག་དང་སྒྲུབ་ཞག་མཛད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡི་ཀ་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་དང་ཁོང་ཡང་ཞབས་ཕྱི་གུན་ནས་སྔ་ཏོག་ཡི་ཀ་སྒྲུབ་ཞག་མཛད་དེ་ནོག། སྐུ་གདུང་སྒྲུབ་པ་ནོག། སྒྲུབ་ཡ་དེ་ལ་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའི་སྒོ་ནས་སྒྲུབ་སྟངས་དང་ད་འཇིགས་བྱེད་དཔའ་བོ་གཅིག་པའི་སྒོ་ནས་སྒྲུབ་ཞག་དང་དེ་ནས་དཔལ་གསང་བ་འདུས་པའི་སྒོ་ནས་སྒྲུབ་ཞག་དང་ཅན་མང་པོ་འདུག་པ་ལེ། ཡོད་པ་སང་དེ་རིང་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའི་སྒོ་ནས་སྒྲུབ་པ་མཛད་དེ་ནོག། ག་ས་ཇུ། ཆོས་ཡི་ནང་ད་ཡེ་ཤེས་རང་བཞིན་ལས། སྒྱུ་མའི་རྣམ་གྲོལ་ལྷ་མོ་ཡབ་སྲས་མ། ཆོས་འདི་ཀུན་ཕན་ལ་སོགས་ཉེར་ཞི་སྟེ། འདུ་ཤེས་བྱང་སེམས་མ་ཡེངས་ཉིད་ཡོད་ཅེས་པ། གསང་བ་དང་ཐབས་མཁས་དང་པ་ཏི་ཏྲ་ཏི་ཏ་འོ་སྭཱ་ཧཱ། དུ་མ་ཆོས་འདི་ཀུན་ཕན་ལ་སོགས་ཉེར་ཞི་སྟེ། འདུ་ཤེས་མེད་ལ་སོགས་མ་ཡེངས་ཉིད་ཡོད་ཅེས་པ། གསང་བ་དང་ཐབས་མཁས་དང་པ་ཏི་ཏྲ་ཏི་ཏ་འོ་སྭཱ་ཧཱ། ཆོས་ཡི་ནང་ད་ཡེ་ཤེས་རང་བཞིན་ལས། སྒྱུ་མའི་རྣམ་གྲོལ་ལྷ་མོ་གདུགས་པ་མ། ཆོས་འདི་ཀུན་ཕན་ལ་སོགས་ཉེར་ཞི་སྟེ། འདུ་ཤེས་མེད་ལ་སོགས་མ་ཡེངས་ཉིད་ཡོད་ཅེས་པ། གསང་བ་དང་ཐབས་མཁས་དང་པ་ཏྲ་ཏི་ཏ་འོ་སྭཱ་ཧཱ། ཆོས་ཡི་ནང་ད་ཡེ་ཤེས་རང་བཞིན་ལས། ཆོས་སྒྲ་དབྱངས་ལ་སོགས་པ་སྒྲ་ཡི་མཚོ། རྣམ་གསུམ་སྒྲ་ཡི་རྡོ་རྗེ་མ། ཤར་ནས་བླ་མ་ལྷ་ཡི་སྙན་ལ་གོ་བར་བྱ།